Owe, ching alanü. Ako de yo china mungtan da. China to welcome. Ashi. Welcome to my channel. Yo channel mungtan na wa. Nisa ketika la. Phone ke ba subscribe sa. Cameraman ke focus ha. Ke lori ke to. Melang jin Christmas yu küde, ncha küde tu chonde, tu kana yu audience ya, kyu ya kala. Yu kisi wan de, kini focus la. Aja ya, audience tu la. Hello, good morning, madam. Nija, kyu kana, kana ne, kyu ya la. Khihni yu Christmas, Jisu Christmas de pe juma. Ele kete sa sa khihni yu ta so. Kama kama Christmas la arju, jita kama chidi wa umam, khihni na chidi wa umam, che, kolar pala. Aja so ya, ito ini tu na to ya, sa na so, kaya si next. Public na na show. Kiwan na. Aja. Good morning, sir. Good morning. Kucing kana aning kiwan. Christmas amüthsan di ba? Makshe, Mulekru NLTV. Christmas amüthsan di ba? Ram yu ku su la so, nak ram miyam bre. Je chi wa nyo de mu cho kita ta de mu cho. Makshe. Good morning, miss. Good morning. Nusung yang na, ne sa de Christmas amüthsan ju ma? Isung yang na Christmas amüthsan ju isa kir bo shi amu cho, kana na kana shura chi cho, chakashe campfire bo shi din ba interesting cho, chakashe decoration si di bo kya de la cho. Isung yang na Christmas ju ju na. Makshe. Audience le puyo puyo alo so, jon sa la la, live se alo so, chat ta la. Good morning, ma'am. Morning, morning. Nusung yang ni sa kamang gini la, Christmas amüthsan show, ha, jing jing be ba, nusung yang ni gini. Isung yang Christmas jing jing be sa so, chakashe orang yang sa lang, sa lang, tak so, ma so. Makshe. Sa ala la nung la kya ke. Ake puyo puyo binen pada si kya ke. Shora la sho. Nungko su to ma kya. Hello, good morning, madam. Morning. Welcome to NLTV. Teman de kalam. Kuchi kalam ni kya ko jati mata. Kuma kido. Nusung yang na, nungko ni biyo hesa Christmas timi api de lang. Nungsho Christmas api meaning jati ma? What is the real meaning of Christmas? Isanü ha ju Christmas la kide mung la ha tümale de sho, de sho kya she, jingjing bede ju shi jimni isanü kya anya jide mung la, ha ju ha ako kibo ni kya she, atsü la pyung isa kide ma kya she, isa kide shi bu zin dar shi do ju ho de, Jisu Khrista ni kya she, ha mi jo, de sho mung zin nung la isa kya ko do, jinang de kya she isanü, ha yin chinga, kanang na kanang kya she isanü kuruk ji ajung, kuruk le she, khrang le khrang ji jung ji jo, de she ge le she. Münang ser lim ji jung ha kin jung ru jo, junang le isanü Christmas ha jung ha nang le isanü anya ji de ru jo. Makshe, makshe, ni ra si. Cameraman, jang a video ala lo hang lo, ni de swa, na na upload se. Bape, 1 crore ki so atu ba, o de views ko. Kya ka nasa online ala la katta ka online cha sa, kya ka live chat ba Africa Baptist Church na pastor ka na David Livingstone sa ba. Ju kya, ju kya, kya. Hello, sir. Hello, hello, we just busy with that. We don't like it, sir. Hello, hello, check, check. Hello. We just visit na. So your voice clear, sir. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Hello, check. Hello. Yeah, yeah, yeah. Clear, clear, clear. Hello. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, Christmas TV. Kala ki ene, yo subscriber ko mai ki bin ko ya tanya la. Nisa de comments ya. Amun kya ne ke, yung so abi ya ko subscribe ko. Subscribe la abi yo, amun ju David Livingstone la, abi yo ki mo ju African Baptist Church ju channel la. Hello, sir. Hello. Yang audience ne yang kui di ju Christmas amütsan ju, meaning ju. Mungkin ya, kata sa. Bisa, aji, Nagaland ching la, tulung kala, aji, mungkin sa la. Mungkin kiri sa. Okay, okay. Ju ne, seka wala wa video si. Ina ala la sa, kiri mak si. Ju sa ne kala, kiri audience ya. Christmas definition ju thasho atsü wa shi. Thank you so much joining me, Christmas TV. So, alala kide Christmas salam diki bikya icho. Nüsa kide lakde atsü, khülang hanangde Africa missionary nü English de thalala she, monitor ching, nüsa yunü, ade isa yunü, maide sinü, ataki tu. Kide Christmas munu mi ataki, aku be ching kucha shicho. Christmas amütsan dikhi ju. Alomi shi asli ki ching Christmas kaya ki ju. Kimki nü Christmas de atawa ne, alomi zero bo nü Christmas nimung ching ne, show arrangement de, show Christmas yak ne, kya ba che. Christmas le singen side, tüsho ju kimi apo apo thulode, tüsho decorate atsü thulode, hadülacho, tütüshe Christmas amütsan dikhicho kuju yung. Christmas dikhicho, alabu nü yochi kudu kyungde, abi, isa künangde chade, isa nü Isaiah tuku tüsho trok ching isa nü, tüching de kya da gibanü. Isa lung zir künang zibian na, yulung subu isa lung ardo dikhi tüching ha Christmas a. Isa Africa chingshe, chini isa Africa lo ni chingshe, alamu nü yochi kuk kyungde, isa kile anyo chi dum la. Isa alamu ni shi ching, anyo chi kyung, tütüshe isa me chi, isa zir lap kyung khülang, isa ching yang na akun chi da shi ki, ha nimung ha isa nü amuzho achihkhi, tüsho nyak achihkhi, tüsho khülang de, mremi nyak alabun de, amuzho ki, tüsho khülang de, khülang nyak kiti ki nimung ha, ha ju ha, mo de. Isa aki ni tsuro ini ki de mulung lam da ini la, ki de nüsa chi, nüsa chi meching atsü chok be kila. Nüsa isa alomi ching lagi towa isa de. Ching ya chok ba. Decoration atsü suba. Ko jini Christmas yo. Tütüshe ya mo ching de kiu ro na tu mo ja atsü ba chike. Tüsho tumu mulala she ja she. Adi jak tu yo de. Tüsho she mo ne nakba chike. Tüsho mya mo ja atsü de respect. Ko jini sung ya Christmas la. Jumonü, isa Africa lo ni chingshe, isa khülang nü khülang wunde chi achihkhi, joi chi nimung ching amu yo kude. Ala wo dushe, mure ni jak mu yo de. Tüsho jak de she isa ala wo yo chi ku dumla, dushe, jinga ni ching arba isa chi, anyo chi isa, abi zine ki nimung chi isa, ha isa de, chini ha nimung ha, kam aban da chu, chini lang yo, Christmas dikya, unified nimung ha, alomi chini tira, kutu kutu lana, awo tu shi, ma de cho, tütüshe Christmas nimung ha she, tütüshe mushu ashi, mushu achin ko bu nimung, tütüshe muchai chi bu nimung ha, chinya, alomi ni tira bo, isa ha jima, trip apo apo, chini la cho, festival la cho, tütüshe isa, ha isa Christian si kami chini nimung ha isa, tino isa, jumonü ajin ni zero ko ina mulong lang na, nüsa she, isa nang to Africa, isa Africa lo, isa she asi sa to mula, jumonü isa melen kiro ko she na, isa alala asi di, khülang yap achihkhi, tüsho amro achihkhi, la khülang chukujak yopyeki, abijak makshe de ki nimung a. Jumonü nüsa alala makshe. Merry Christmas. Thank you, NLTV. Chako, we're sport ground to Mulangpur Baptist Church stage media with camera person Amit Kumar. Thank you.